He tluk la ti can then n'pek kung Boeipa ming thangthen ah om hon saeh. Shalom tila Boeipa Jesuh ming ah kut boeih kan tuk u. Te ten ah khaw saeh Pathen ol nah tika sa la mamih kah hingnah dongah Pathen ol tika sa la a tung bal la sih ti te thui ham la ka ngaih. Te thinah olpui kak la thui ham ngaih tah tu nim ti koinih, taksa, lungbui, muithla nah tu kai la ka om Pathen ol a yol la thui ham la ka ngaih. Te thlanghing pum dongah aka om taksa, lungbui, muithla ti te pathum lang hung. Te taksa kah, nia ho a so ah te lungbui, te coengah muithla, Pathen ming nah ti te thui ham la ka ngaih. Te olpui kak la Bible ka rel ham la ka ngaih tah Thessalonika 1, a bo 5, a yit 23 dongah, ngaimongnah Pathen amah roe long nangmih te n'ciim sak pan u ang, n'ciim sak pan u hon saeh. Nangmih muithla, hingnah on nah pum boeih te mamih Boeipa Jesuh Khrih a lo vaengah sot bau kap mueh la pan om sak hon saeh tila Saya Paul long ah Thessalonika thlangboel thli ham a olpui kak la te thangthuinah a pat pe la om, thangthuinah a tel pe la om. Thessalonika thlang thli boeih boeih, ongca thli boeih boeih, Jesuh Khrih a lo thlan rok ah Pathen ol nen ah va ciim uh, Pathen ol nen ah va be uh. Te coengah aka hing Pathen om tila te na hingnah dongah khueh uh lang tah, Pathen taengah omngaih cil thuinah nah thangthuinah van khueh uh popa tila Saya Paul long ah ca a tel pe la om. Te he Thessalonika kho kah thlangboel ongca thli boeih boeih he, hekah Bible he m'bueh vaengah, te taksa ben ah a tha aka yol om ang la, lungbui ben ah khaw saeh rainah aka tong, te muithla tula khaw saeh a patang a khang ham koi thaihu te Saya Paul long ah a hu vaengah, hekah ca he olpui kak la Thessalonika thlangboel thli ham a pat pe la om. Te tiang van la mamih kah hingnah dong khaw saeh, mamih pum la aka om, Khrih kah pum la aka om mamih taksa, lungbui, muithla sading hamla Boeipa kah kamthlahnah om ang la, dilai kah aka om, nia, Pathen kueh boknah Pathen im thlangboel khaw te saeh a sading hamla Boeipa kah kamthlahnah om ti te thinah a ol roknah a yol thui ham la ka ngaih. Te he dongah olpui kak la thui ham ngaih tah tu nim koinih, te khanda nia, hekah m'pum he pok la sih. Hekah m'pum he thlanghing pakhat dongah m'pum pakhat aka om te. Tu aka om ti koinih m'pum dongah te mik om, te coengah ng'ha om, te coengah ng'kut om, te coengah ng'kho om, te coengah nia amah kah bai kanda kanda a bai om. Tekah kut kho boeih boeih long ah tu dang a sai koinih dilai boeih boeih he a hil la om. Nia, dilai boeih boeih he a hil la. Olpui kak la dilai kah a dilai kong aka yak tah tu dang koinih ng'ha la om. Te coengah dilai boeih boeih kah, nia, a pha ti aka pha pun dila, te he dongah a thuinah te tu dang koinih ka la om. Te coengah thu pun so pre biak na ng'ha khaw om ban. Te ha ang thli boeih boeih he khana saii uh vaeng dongkah ko long tah a saii a pain pakhat la om. Te hekah thaihu boeih boeih long he ram boeih boeih a hil. Ram boeih boeih a hil. Te metila a hil ti koinih, pe kan thui ang la, a hu mak a hu, TV dong khaw saeh mak a hu, tu tu dong khaw saeh mak a hu, mik long ah. Ng'ha long ah olthang dilai pum kah thinang a nio. Olthang pum, dilai pum kah olthang te yak thai. Te te khanda saii uh vaengah, te coengah ng'ka long ah khaw saeh metila om na ngaih, metila thui na ngaih, boeih a thui thai. Tete, yawh pai nia, mah ka pum dawng ka a kawm ti, a tha ka ran de te nia, de lai bai a kihil. Ti ka ming na te. He he, pum taksa dawng ka a kawm. Thai hu la om tite. Thina thui ham lak ngai ti. Thessalonika, sorry, Korin. Korin 1 a bo 6 dawngah te. Tu nghu ai te koi ni. Korin 1 a bo 6 dawngah, a yit 19 rawngah. Bula si. Nangmi ka pum ta Pathen teng kalawng na dang u dawngah, nangmi khuiah aka om si muithla ka temple ni tete na ming u no o? Nangmi he namami kola na om u ma ni, ti. Ke mami ka pum he ti. Pathen teng kalawng na dang u dawngah nangmi khuiah aka om si muithla ka temple ni tite na ming u no o, ti. Mami ka pum he u teng kalawng an dang ti koi ni, Pathen teng kalawng an dang. Terawngah pum kalawngah lungbui, lungbui kalawngah muithla tu la ko se, Pathen ka temple la om tete, pum he. Bawipa ka temple lan te lakah, mami ka lungbui, pum kalawngah. Lungbui aka dah pum lawng, pum ka khuiah aka om tete Pathen ka temple la om ti. Terawng mami ka pum he Pathen teng kalawng, nia, nangmi ka pum ta Pathen teng kalawng na dang u dawngah, ti. Terawng mami ka pum he Pathen lawngah a van sai he tak bawl ti. A van sai he ti mami ka pum la va si tite hmuh thai. Terawngah a lak vai ving ta mami he sut ah, nio, nghi le om tlai no ko ni, pum hawng duk om ko ni, tu la ko se a phu om tlai no mo ti. Nghingna om bal ti, pum he tat thai no bal ko ni, te ko se a phu om bal no. Ti, khanda se win yin, taksa lungbui muithla tete mi ti tluk la a phu tlo na. Pakhat bung kho a phu tlo mo ni, pathum la a phu tlo tite nghu thai la om. Terawngah, Bible ra tu thui ko ni, te ka pathum te nia, talawng to ah pum khat la om te. Taksa lungbui muithla te pum khat la om tete nghu thai. Terawng mami ka pum he Pathen ka pum la om tete. Pathen teng kalawng ndang pum la om tete Bible dawngah ol pui kak la nghu tete an ma pakhat na thui ham lak ngai. Te sang bal la, sei win yin, sei win yin. Te ka sei win yin he ko se, taksa lungbui. Lungbui he ko se, ntu ko ni thlanghing ka lungbui pakhat lawngah ntu dang ko ni, ma ka ngaihna ko se, ntuk thai bal. Te sang ah, khanza chan de te nia, ti tu tu ko se, pukna, thethen pukna, te sang ah lungna ngkhuh thaina, te sang ah thina ngkhuh thaina, te sang ah omngaihna ngkhuh thaina, te sang ah kothena, tangthli bai bai te sawng phe chet nia, tlan di ai. Olkam, ol ma ko kothi ai de ko ni, ngkothi thai pra. Lungna ka khuh ai de ko ni lungna ngkhuh thai pra. Te sang ah, ahi ka, ka thina na ti bal hatan thina thai pra bal. Tete tu rawngah lungbui lawngah mawt. Lungbui lawngah a thing. Lungbui lawngah thing tete nghu thai. Terawngah, ma ka pum he ko se, lungbui lawngah thing vengah, te ka lungbui lawng ko kothi ko ni khai a ting, pum dawngah ting, nia. Te sang bal ah, khai khat na puk ti na khanza, nia, na puk u da, nia. Khai khat na puk vengah te, mi ti lang om bal ko ni, tu miu la om bal. Te ko se tu rawngah, khanda rawngah te bai a ting bal. Te sa kothina ko te se mi ro a ting bal ko ni, pum dawng a ting bal. Nkhui ka a kawm bai bai te a khui, nkhui ka, nia, olkam te sawng phe chet bai bai te, pum dawngah bai ting la. Te ro thlang pakhat lawngah, a khuiah a om te ni, Bible rawng ko se, a khuiah a om te ni, thlang lawngah a thui te la te nghu. Ti, Sam dawngah, Sam 103 dawngah bui sih te kawinih tu ng'huh ti ta. Sam 103. Sam 103:1 dawngah, aw ka hingna Bawipa kyh lah, ka kaw a dang a dangah aka awm thli boih aw, a ming ciim te kyh u lah ti. Aw ka hingna Bawipa te kyh lah ti. Ni hingna, sai wui yen, sai wui yen. Te rawh thlanghing he mi te lang awm thai kawinih, pakhat thiang lah, sungphiachat chah na, lungbui. Te rawh Baibal dawngah, te naw David siangpahrang lawngah ta, hekah kawng a ming vengah, aw ka hingna Bawipa mah kyh lah tila, ka kaw dangah aka awm thli boih aw, a ming ciim te kyh u lah. Te rawh mami sai vui ni na Pathen, lungbui lawngah Pathen kyh hamah awlpui kek la awm ti te he rawngah ng'huh thai. Te rawh thlang boih boih he ti, tatuk awl suih lawngah ta, thlang boih boih he a lungbui lawng a mawt, a lungbui lawng a thing, a lungbui lawngah sungphiachat a pek, a lungbui lawngah thaihu the khawseh sai sak ti. Thaihu then khawseh sai sak. Te rawh lungbui he mi ti la awm kawinih, taksa benah ta lungbui he siachi pakhat la awm. Ya, siachi pakhat la awm. Lungbui la tla sai ti ta sai. Lungbui lawng na kawthi ti an kawthi parap. Lungbui lawngah rap ti an rap parap. Lungbui lawngah nui ti an nui parap. Lungbui lawngah awmngaih ti atah awmngaih parap. Lungbui lawngah Pathen teng a cet ti an cet parap. Lungbui lawngah tela cet ti atah boih boih n'sai. Pum lawngah lungbui a thing lakah, lungbui lawngah pum he a thing la awm. Pum he a thing. Te rawngah, na lungbui te a the atah, na pum lawng khawseh a the thaihu te a sai van. Na lungbui la a awmngaih atah, awmngaihna te a ting sak van. Te rawngah David siangpahrang lawng tah, aw ka hingna Bawipa kyh, lumhal a hingna na Bawipa kyh sak. Te veng tete, a pum dawngah ting pawn, Pathen kyhna te. Ka kaw khuiah, ka kaw dangah aka awm thli boih aw, a ming ciim te kyh u lah ti, hallelujah. Te rawngah lungbui he awlpui kek la awm. Lungbui te mah lawngah ng'thing thai atah, taksa khawseh n'sa sum ti. Taksa khawseh awmngaih yalpawna te pum dawngah boih a ting sak ti te ng'huh thai. Ti, lungbui he sungphiachat aka saikung la awm ti te ming ham la ngaih. Pum lawngah tete, lungbui lawngah sungphiachat a sai ti, pum lawngah tete a ting sak. Sausi a ting sak. Te cawngah muithla, spirit, nya muithla. Hekah muithla tah tu dang ti kawinih, Pathen na ti a vawmna hi. A khui dang kah thlang pakhat la awm. Ti kha ben thui sih kawinih, pum he khawseh thlang, na lungbui he khawseh thlang, muithla he khawseh, nya, thlang pakhat la awm. Te rawngah tekah lungbui lawngah, tekah muithla lawngah te tu dang a sai ti kawinih, Pathen na vawm a hi. Te cawngah Pathen ci muithla kah mawtna te a dona hun la awm, a dona hun la awm. Ti Evi na Adam buh vengah, Pathen lawngah thethen mingna thingthai te ca bawl ne, na caak na hin roro na duk ai a ti na. Te veng tiah Evi na Adam lawngah thethen mingna thingthai te a caak vengah, tu dang aka duk te kawinih, Pathen ci muithla lawngah a then nawh te, a ngaih nawh dawngah, vik ah, nya, a sawk taak ti mai eta. Tedi, taksa onah lungbui te awm. Taksa onah lungbui awm. Ramsa thli teng atah taksa onah lungbui awm de sa tah. Pathen noknah muithla awm nawh. Thlanghing boih boih he, Jesu Khrih tangna nawh mai rih tih muithla na do nawh khaw, Pathen mingna muithla tah boih awm. Taksa lungbui ti vengah, Kawl awng tah, sei uinyin ti la thui, nya, sei uinyin ti la thui. Sei uinyin a ti veng tete, tekah pokna, Pathen ming thaina, Pathen ben ah seh thaina, Pathen ben ah, Pathen tengah am tlan ti, Pathen khu thaina tete. Tedawngah, dilai hahna thlang boih lawngah, aka hing Pathen a ming nawh khawseh pathen boih a khu. Jesu Khrih a nok nawh khawseh pathen boih a khu. Te song ma la, lai na van ka sai Pathen a ming nawh khawseh pathen boih a khu. Lingto pathen khawseh ka a tu te pathen a khu. Tedi, ramsa teng atah sei uinyin a ti te awm nawh. Nya. Sei tah awm de, uinyin ti te awm nawh. Tedawngah ramsa lawngah Pathen ka bawk ai ya ti te awm mo nih, ramsa lawngah thla ka ca mai ai ti khaw awm bal nawh. Ramsa lawngah Pathen ka khu ai ti khaw te van bal nawh. Thlanghing sungna boih boih lawngah sei uinyin te awm dawngah, te lawngah te, a ngaih khaw a ngaih nawh khaw, thlanghing ka sungna dawng atah ka bawk hamla thaihu khat khat ka ngaih tete khak a pok van. Khak a pok. Tete, amami lawngah ming ham nawh. Tete hekah muithla, sim muithla te tah muithla te la, sim muithla. Hekah sim muithla he tah u rang ah na n'dang thai kawinih? Jesu Khrih rang ah na n'dang thai, thaihu pakhat lawng. Tla, a si pa te n'dang pram mo nih. He tah, zaakna dawng kalawngah, zaakna dawng kalawngah n'dang. Tekah zaakna te tu dang, Pathen kah kawng, Pathen kah awl. Nya, Pathen kah lungna kawng, zaakna dawng kalawngah, mami thawlh yut vengah, mami khuiah hun aka lo Pathen sim muithla la awm. Tekah sim muithla lawngah Pathen te a vom sak. Te song ah muithla kah awl te zaak sak. Muithla kah lawngpui nuna te ming sak. Tedawngah, thlanghing pakhat cong tih pum im tah pha de sa tah, te song ah, nya, tikum mezo la khawseh pum vai khai. Taksa, Kawl awng tah, khanda sei uinyin onah na hing mai kawinih, pum im na pha de sa tah, Pathen awl ni a nawh mu. Pathen onah na vom hi thai nawh mu. Pathen onah me ang ti te na nok thai nawh, aka nok nawh thlipru na lawm dilai ah. Nya. Tede muithla aka khu thlang lawng tah Pathen a khu tih, Pathen khaw a bawk tih, Pathen me ang ti khawseh a ming van. Tete he Baibul dawngah awlpui kek la hmuh thai la awm. Tedawngah tena awlpui kek ai ti Johan a baw 4, a yit 24 dawngah bu sih te kawinih, Johan a baw 4, a yit 24 dawngah, Pathen tah muithla la awm dawngah, amah aka bawk thli lawng muithla on, awltak on a bawk hamla awm, a tina a ti. Pathen tah muithla la awm dawngah, amah aka bawk thli lawngah tah muithla on taksa on ti la na thi nawh. Muithla on taksa na bawk seh ti. Muithla te na dang thlan atah, n'tu na Pathen bawk ti kawinih, lungbui onah taksa lawng ni a bawk. Pathen na nok thlan vengah, Jesu Khrih na tangna thlan veng kah Pathen bawkna tah, taksa onah, sorry, lungbui onah taksa lawng ni a bawk. Lungbui lawngah taksa te pum im la mawt, lungbui lawngah nupa te a rih tih, nupa rih rui la taksa lawngah pum im la cet. Nya. Te song ah Pathen khu bawkna, te song ah thaihu then saina, sai de sa tah, tekah lungbui mawtna boih boih te a song khat khaw awm nawh. N'tu onah law u kawinih, Evi onah Adam te a lungbui lawng a mawt vengah metila awm te tah, thawlh la awm. Evi onah Adam rang na tihin tu thawlh la awm. Thawlh la awm. Tede, thlanghing boih boih te, tekah lungbui thawlhna dawng kalawngah hel ceh hamla awm pon dawng tiah, Bawipa lawngah mami hel ceh sak hamla a ngaih nawh dawngah, Bawipa Jesu Khrih amah roro te dilai ah vola thuk tih, te lawngah te n'tu dang a van sai te kawinih, te Jesu Khrih rang onah sim muithla te n'dang. Tekah sim muithla te n'tu hamla te kawinih, Pathen amah a sim la nok tih, Pathen he bawk veng khawseh a phu awm hamla, Pathen kah kam thlahna aka awm te. Tekah muithla te Jesu Khrih rang anam, tekah Khrih muithla te. Mamih khuiah tuhla om pawn atah, tekah mueihla longah lungbuei te a ciimsak. Tekah lungbuei longah taksa khaw seh a ciimsak ti te olpuei khaek la hmuh la om. Boeipa ming then na om saeh. Te dongah maya marhau thli, lungbuei on Boeipa na bawk atah, me vaeng khaw na ciim thai nawh mu. Thaihu then khaw na saii thai nawh mu. Thaihu dang khaw na ming nawh mu. Thaihu ciim khaw na ming nawh mu. Te coengah na poeknah longah thaihu mak a saii ti. Pathen hamah tueih le kap thaihu la ni boeih a coeng ngai. Te dae maya marhau thli, te thui ham ngaih tah mueihla, Jesuh Khrih rhang anah tekah mueihla te na dang pawn atah, tekah mueihla longah lungbuei a ciimsak a nang la, pum taksa boeih khaw seh, a saiinah boeih boeih, a binah boeih boeih, a caehnah boeih boeih, a bawknah boeih boeih te, Boeipa hai ah a ciimsak ti te tihnin ah thui ham la ka ngaih. Te dongah Boeipa Jesuh Khrih na ming khan vaeng atah, nang te lungbuei longah mawt di ca tah. Boeipa Jesuh Khrih kah tlannah te na dang coeng atah, nang kah lungbuei te tu long a mawt pawn ti koinih, aka ciim Ci Mueihla longah lungbuei te a mawt tih, tekah lungbuei longah hmuhnah khaw seh a thaisak, poeknah khaw seh a thaisak, taksa kah caehnah a longim boeih boeih khaw seh a thaisak ti te olpuei khaek la hmuh la om ti te tihnin ah thui ham la ka ngaih. Te dongah naw, taksa lungbuei mueihla hamah a khoek kung la Thessalonika dongah, Saya Paul longah a ca a pat pe, Thessalonika thlangboel thli ham la. Dongah koinih, te thli khaw seh, taksa a parun na pataeng uh, a lungbuei a parun na pataeng uh, mueihla ben tuhla a sung ham koi pawn dong tiah te Saya Paul longah olpuei khaek la ca pat pe la om. Te dongah, taksa long atah diklai boeih boeih he a set tih. A set tuai tih. He kah taksa dong han tu aka om koinih, mik om, hnarhong om, ka om, hna om. Hna longah diklai pum kah ol a yaak. Mik longah amah ngaih a hmuh van. Ka longah diklai pum olthang thli boeih boeih a thi, a then boeih thui. Te taeng thli boeih boeih te aka thingkung tah u tang ti koinih lungbuei la om. Te dae lungbuei kah thing chom hu te longpuei song te tah khat khaw song nawh. Te dae tahe tah Jesuh Khrih rhang anah mamih la n'dang Pathen Ci Mueihla rhang anah, tekah mueihla rhang anah, lungbuei khaw seh pawn a thaisak. Te coengah taksa khaw seh pawn a thaisak tih. Pathen kah ko ngaih ben la caeh anah, Pathen kah ko ngaih he n'tu ti te ming thainah tuhla khaw seh Boeipa amah longah mawt ti te, maya marhau thli, tahe ah olpuei khaek la thui ham la ka ngaih. Te dongah lungbuei te na kah nyo, poeknah thli boeih boeih khaw seh a thaisak ti te hmuh. Taeng thli boeih boeih dong ka longah olpuei khaek la aka om te n'tu tang ti koinih, Hebrai dongah. A bo 4 a yit 12 dong han tu dang hung ti koinih, sorry, Hebrai bo 4 a yit 12 dongah ti a bat nah ti ham la ka ngaih tah. Hebrai bo 4 a yit 12 dong han tu dang hung ti atah, meti tiah Pathen ol tah hing tih a thar ah. Samsen khat ben khat bang aka hat lakah hat ngai. Hingnah on mueihla, rhuhcong on rhuhthling tuhla a paek a boe thai. Lungbuei poeknah on ngaihnah te a hoi a le thai ti. He tu longah ti koinih, Pathen ol tah hing tih a thar a ti te mueihla longah taksa khaw seh, lungbuei khaw seh olpuei khaek la a thing tih. Mueihla, rhuhcong on rhuhthling tuhla a paek a boe thai ti. Te dongah maya marhau thli, olpuei khaek la ming ham atah, mueihla, Ci Mueihla te nang khuiah om pawn atah, tekah Ci Mueihla longah lungbuei a thaisak, pum a thaisak ti te, tekah kawng anah ol thuikhan na soah. Taksa lungbuei mueihla he kah kawng anah aka lo thli boeih boeih Boeipa loh thai la yoethennah pi hon saeh. Amen. Sa la ko mai tang ki.